Ногайлар, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Алла буйыртса, май айдынъ 9-ында ян-яктан ногай йигитлер атлар ман Дербент калага бараяк. Онда уьйкен байрам болаяк. Сорайтаганлар болады, ол не эткен зат, он эт кайтарык. Бек артык зат, бизим пайхамбардынъ, саллаллаху алейхи ва саллам, суьннети. Дуныяга ногай деп данък болган ата-бабаларымыздынъ аьдети. Тарихимизди мутпайык, ногайлар. Биз мутпасак, Алла буйыртса, бизден сонълар да мутпас. Иншалла, Сарысув, Дербент кала, элде, тилде, динде бирлик. Кан ман кирген халкта яман шыгар дегенлер, яв алдына шаптылар 40 авылдан батырлар. Явдан зор.